Zi Pa'! Buonasera. Oh, buonasera, sugnu Nofriu e mi manna lu cuntuanu, Paulu, tutti chi lu cuntuanu nni chista casa so. Unn'attaccassi, tu sirena, fallu parlari! Aspetta, ascuta, pi daveru, sta stari ca iu nun mi la muntuari, ca iu mi scantu di chistu ca fa tucchiari. Va bene, ci purtavu du' cosi tutti pi vossia. Ah, grazie, vidi chi picciutteddu gintili, aducatu e generosu. Gi, Gi, unni sta jennu? Va, posali, picchì vidi ca chissi hannu lu colesterolu e annacchianu a tutti li stelli. Va, mettili ddà 'n capu, Gi. Chi bella chissa. E Nofriu, m'ha scusari. Assettati, assettati. Cu tempu, zi Pa'. Già, cu tempu. Ah. Aspittati ca mi sistemu. Ah. E parla, parla, Nofriu, sbacantati li vudedda. Zi Pa', vinni pi so figlie. Eh, bedda matri, quali? A granni o a nica? Un nu sacciu, sacciu sulu ca u bellu cu, u bellu cu. E u bellu? Cozzu vulia diri, zi Pa', cozzu. Ah, u bellu cozzu! Sì, sì, comu c'è, vai a chiesa duminica, m'assettu darrè e ci vidu u cozzu, sì, sì, ah, sì, ah, e ci vidu u cozzu. Bravu, picciutteddu di chiesa, sì! Sì, sì, io a chiesa duminica ci vaiu sempri, matina, mazziornu e sira, e pi li festi 'nzina a la notti dei. Paulu! Sacristanu, di ccà, chistu sacristanu beddu. Eh, no, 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 è ca mi piaci a mia a missa. Eh, picciottu coltu, eh. Sì, picciottu diligenti, Pauli, bravu e diligenti. Eh, veru è, sacciu a memoria tanti poesii, zi Pa'. Poesii? Sì, sì. Una, beddu, ma dimmi una. Gi, nun c'è bisognu, Gi. Faccilla diri, Pauli. Oh, nun c'è bisognu, Gi. Ma capisci ca chidda zappulia finisci dopu dumani. Ah, smettila, faccilla diri, vidi ca sulu tu mi dici ca a parlari. Chi ni pensi, a viduta, chi ni pensi? Chissa si chiama Cincu di Maiu, e fa d'accussì. Ei fu. Eh, nun c'è bisognu, Nofriu. Inculacciati, nun c'è bisognu, inculacciati. Lassalu iri, Nofriu, chiddu sulu di medicinali e farmacista, ma parlari di. Sì, fassilu diri. Lassalu iri. Sacciu a memoria avanti, credu, un passaru solitariu ca fa accussì. Di, bravu! Assettati, quali passaru e palumma, assettati! Ti lu dissi. Gi, lassalu veniri. Ti lu dissi. Gi, e banedda co spunta, Gi, chiddu tra na simana finisci s'attacca. Assettati, Paulu, assettati. Chiuttostu, Nofriu, m'ha tirari na curiosità. M'ha scusari ca ti la dumannu, ma ti lu facisti lu surdatu? Pirchì ci la dumanni, Pauli? Gi, ci avia a diri pi ssa gamma ca l'avi cuminata d'accussì, mi lu dici iddu stissu, pari bruttu, Gi. Bonu facisti, bonu facisti. Oh, scusatimi, mi stava dicennu a protesi. Perciò ti chiamu pi un surdatu. Sì, sulu un giornu, zi Pa', ma po' mi culpì sta cosa ca la ti sa. Ah, ma scaratu, tu ch'avia caputu? A chi sacciu ch'avia caputu? Ah, certu, chi avia tu fari cu ssa cosa ca ti sa, cu ssa gamma tisa chi ha. Ca avia tu cumidiari purpani a destra, a manca, ci manchirebbi, ci manchirebbi. Su chistu, Nofriu, boh, quannu un patri va a sistimari a li figli, fa tanti dumanni anerenti, anerenti, va. Ma chi travagliu fa? Fazzu u fotografu d'armala. Chi bellu, Pauli, impurtanti, eh! D'armala! D'armala! D'armala, chiddu ca fannu l'armala nni la natura? Fotografu naturalista, Pauli, impurtanti, li sordi, li sordi, chi suavi! Gi, chissa a mia mi pari spaddaleggia, Gi. No, no, no! Guarda, a propositu, fazzu un ritrattu, va beni. Sì, sì, nni lu po' fari. E chi semu armala nantri? Chi c'entra? Cu tagghiè si ponnu fari li fotografii. Paulu, passa ccà banna, forza, mettiti ccà. Ah, sa tu, zi Pa'. Ah, a li pirsuna e all'armala, eh? Beh, perciò, però, si chiamati e vuci figli. Bellu ritrattu di famiglia. Cuncittina, Rusina, subitu! E Gi, unni sta jennu, Gi, veni ccà. Veni, li fa nesciri in suttana, Gi. U sa' ch'a fari, Gi? Ora levi li firmuna, trasi, duni li firmuna. Ah, devi essiri boni e pisanti picchì vidi ca c'è n'umidità chi su nell'ossa si 'nfila, Gi. Nell'ossa trasi, Gi. Ma devi essiri boni. E chiuji li finestri ca vidi ca quannu rintra c'è umidità peggiu di chiddu di ccà avanti. Poi levi li firmuna, nesci e duni li firmuna e li porti ccà, capisti, Gi? Finisti, Pauli? Sì, sì, Pauli, fazzu tuttu chiddu chi